Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpat hkying 6 jen kawn nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw kabu gara, wunli chyeju hte hpring ai nhtoi shani rau ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni Jun shata praw 1 ya, laban bat langai ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta, rumhpang 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte, buga ndau lamang hpe na la lu nna, de a hpang, yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marko laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Shaloi shi shanhte hpe ga shadawn ni hte hkaw tsun hpang wu ai. Masha langai mi gaw sun hta tsabyi hkai shatut da ai, grup grup e nhpan kum da ai hte, tsabyi htung hpe htu da nna, maja langji mung gaw sharawt da nhtawm, sun shap galoi ni hpe boi kau da nna, kaga mungdan de sa mat wa ai. Aten du jang, sun galoi ni kaw na asi nkau mi lu la na matu, sun galoi ni hpang de shangun ma langai mi hpe shangun dat wu ai. Rai timung, shanhte gaw shi hpe rim la ai, anu kayat ai hte, kaman dat dat ma ai. Shi shanhte hpang de kaga shangun ma hpe bai shangun dat wu ai. Dai wa hpe shanhte baw abyen jahpye ya hte, shi hpe kaya jahkrum ma ai. Bai kaga shangun ma hpe shi shangun dat yang, dai wa hpe shanhte sat kau ma ai. Dai hte maren, kaga marai law law hpe shi shangun dat ai. Nkau mi hpe shanhte anu kayat nna, nkau mi hpe sat kau ma ai. Shi shangun dat na, marai mi naw nga ai. Shi tsawra ai kasha rai nga ai. Jahtum e shi hpe mung shanhte hpang de shangun dat ai. Ngai sha hpe gaw shanhte hkrit hkungga na ma ai, ngu myit la wu ai. Rai timung, sun galoi ni mahtang shada da tsun hkat ai. Ndai wa gaw sali wunli dagraw la na wa rai nga ai. Sa marit, shi hpe sat kau ga, shaloi shi a sali wunli anhte lu na ga ai, ngu ma ai. Shing rai, shanhte shi hpe rim nna sat kau ma ai. Dai hpang, sun shinggan de kabai kau ma ai. Shing re majaw, tsabyi sun madu gaw shanhte hpe kaning di na rai ta? Shi du wa nna, sun galoi ni hpe sat kau nhtawm, dai sun hpe kaga masha ni hpe htawt shap na rai nga ai. Chyum laika hta ka da ai. Ndai shachyaw ai ni lata san kau ai nlung gaw, jut jahtum na nlung tai wa sai. Dai gaw Madu a shabyin ai amu rai nga ai hte, anhte a man e mauhpa rai nga ai, nga ai hpe shanhte n hti yu myit ni, ngu wu ai. Shaloi shanhte shi hpe rim la na tam ma timung, shanhte gaw shawa masha ni hpe hkrit ma ai. Kaning rai nme law, ndai ga shadawn gaw shanhte hpe sha-ang nna, shi tsun ai lam shanhte dum chye ma ai. Shing rai, shanhte shi hpe tawn kau da nna, pru mat ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi e, sun shap galaw ai masha n kaja ai ni a ga shadawn lam ni na la lu ga ai. Dai ni gaw san pra ai Justin a poi nhtoi mung rai nga ai. San pra ai Justin a poi nhtoi shani hta ndai ga shadawn hte rau, shi a prat hpe anhte sumru yu ga. San pra ai Justin gaw shi zingri zingret hkrum ai rai tim, Madu Yesu a tengman ai lam hpe gwi gwi tsun gam garan ya ai wa, makam masham hta ngang kang ai wa re. Anhte a prat hta Madu Yesu a sharin shaga ai lam ni hpe tsun dan na matu, anhte a tsun shaga galaw sa ai lam ni ra nga ga ai. San pra ai Justin gaw shi a makam masham lam hta ngang kang nga ai zawn, anhte ni mung Madu Karai Kasang kaw manoi nga nna, shi a tsawra myit hte tengman ai lam ni hpe, kaga masha ni hpe garan kachyan lu na matu, anhte a tsun shaga galaw sa ai sat lawat ni mahkra gaw, kaja ai apu asi ni tu pru nga na matu, tsawra myit hte tengman jaw htuk ai tara lam hta manoi nga nna, anhte a asak prat kadun mi a matu sak hkrung na hta, anhte a prat htani htana asak a matu hkan tam shakut sa na lam, Madu Karai Kasang yawng hpe ja ja n-gun jaw da nga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Leo 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexi Te ngu ai laika buk hta na, laika masat 41 hte 42 hpe garan kachyan mat wa na nngai. San pra ai Yawhan Hkristu dum, sumpraw dan na nawku hpung a kaji kawa ni hta, shinggyim nga pra masa tara rap ra lam hpe grau nna hkaw tsun ai wa gaw, AD 300 ning htum wa maga kaw nna, 400 ning nnan du wa du hkra, Konstantinople mare na sara daw kaba Yawhan Hkristu dum rai nga ai. Shi a mungga hta ra kadawn nga ai ni hta Hkristu hpe chye na hkap la na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe ndai hku shadum jahprang ya lai wa ai. Hkristu a hkumhkrang hpe hkungga la ra mayu ai kun? Hkristu a hkumhkrang gaw tawn hkungri ntsa e tawn da ai Hkristu gaw, bu hpun palawng n ra ai, san seng ai wenyi ni hpe sha ra ai. Matsan mayan ni hpe nanhte a sutgan kaw na akyu hkam sha shangun u ga. Karai Kasang gaw ja dibu ni hpe n ra ai, ja wenyi ni hpe sha ra ai. Kamsham ai ni gaw chyinghka kaw tsap nga ai matsan mayan ni hta Hkristu hpe n hkrum yang, tawn hkungri ntsa e tawn da ai Hkristu hpe nawku lu na n re ai hpe asan sha madi madun dan lai wa ai. Matut nna shi tsun ai hta, Hkristu gaw hkungga nawng jau ai shaku hta ja dibu ni hpring chyat nga nna, shi hkum nan kawsi hpang ra ai majaw, shawng si mat ai rai yang, hpa akyu lu na kun? Ngam ai ni hte tawn hkungri hpe mawn sumli mu. Dai majaw, ndai chyoi pra hkum sakramentu hpe dai a shawng e mung, hkan nang hkan sa ai tsawra myit hte tara rap ra lam hpe mung, sakramentu ni hku nna madun dan ai lam re ai ngu chye na la ma ai. Dai tsawra myit hte tara rap ra lam langai sha, matsan mayan ni hpe tsawra myit hte myit tau ya ai hku nna, chyoi pra ai Misa hkungga hpe matut manoi galaw ra ga ai. Dai majaw, tsawra myit gaw lata la mai ai lam n rai, tengman ai nawku daw jau lam a matu ra kadawn nga ai lam rai nga ai. San pra ai Chrysostom gaw matsan masha ni hte matut mahkai n galaw ai sut su ai lam hpe mara shagun da nga ai. Shanhte hta myit machyu jung ai lam gaw shinggyim uhpung uhpawng hta ra kadawn nga ai lam sha n rai, hkye hkrang la ai hkrum lu na matu rai nna, n tara ai sutgan ni hpe mara shagun ai n-gun n jaw nga ai. Dai aten hta matsan masha ni gaw bu hpun palawng n lu ai sha yup nga ai, si wa nga ai, kasi katsang rai nga ai, hkrit gari nga ai ni gaw nang hpe sharawt taw nga ai. Nang chyawm gaw myi man n hkyeng nna, nang hpam lusha rai nna lai mat wa ai. Bai nna, Karai Kasang gaw nang hpe tsinyam tsindam kaw na hkye la na hpe gara hku myit mada na kun? Nang gaw n hkam sha lu ai hkumhkrang hpe jahkring hkring mawn sumli nga ai. Dai hpe nang n chye na mat sai. Hkam sha ai wa, karan kachyan ai hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai, kawsi hpang ra ai hte kasi katsang re ai majaw, zingri zingrat hkrum ai wa, ndai sung htum ai shinggyim nga pra masa tara rap ra lam hpe hkam la ai lam gaw, matsan mayan ni hpe n jaw ai gaw, shanhte kaw na lagu la ai, shanhte a asak hpe hkalem ai, hpa majaw nga yang, anhte lu da ai, anhte a matu n rai nga ai, ngu ai madi madun ai hte shadut ya nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Shadau jau ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Lungshawn jau ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Theresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra a majaw Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ngai hku nna ya ten hta Miwa mung, Lungshawn ginwang Husa myu, pa jut shara shagu hkan nga taw nga ai anhte Myanmar mungdan kata kaw na Wunpawng myu sha Karai makam masham hpe lu la sai kanu kawa ni hte manaw manang ni yawng hpe tsun shadum yu nngai. Gara kaw du taw nga ai rai timung, tinang a makam masham hpe gaw n malap kau ai sha, hkan galaw ga ngu tsun shadum yu nngai. Bai nna, amyu ru sai n bung, makam masham n bung ai ni hte kun dinghku de taw nga ai nkau ni, tinang a makam masham lam hpe malap she rap rai, maigan wa a nat jaw htung lam hta gaw gade n rau timung, moi kaw na madung re zawn zawn rai, ningbaw wa re zawn zawn rai ap nawng shakut ai hpe mu mada lu ai. Moi kaw nna tinang a Hkristan makam masham lam hpe gaw amu bungli n rau ai hte sha shangut kau rai ma ai. Amu bungli ngu ai gaw prat ting galaw, n yup n sha rai galaw tim ngut ai ngu ai n nga ai. Tinang sha, tinang sharau la ai aten jaw la yang she rau ai re ngu ai hpe shadum yu nngai. Dik shale nna, grai n rau ai sa hkawm ap nawng na aten n lu jaw timung, ya gaw online prat re, line ntsa kaw akyu hpyi group ni law law hpaw n htan da ai, dai kaw mai shang lawm ap nawng shakut mai nga ga ai. Bai na, nkau mi chye tsun ai, nawku jawng sa mi sa shang lawm tim, mara raw chyoi pra hkum mung n lu ai, n mai sha ai wa mi, sa tim alaga re nga chye tsun ai. Dai ni she grau nna, makam masham lam hta grau shakut ra ai re. Mi na mara lu nga ai hta makam masham n nga magang mara hta grau lup up nga magang sha re. Nawku jawng sa tsan nna, bat shagu n lu sa shang lawm ai rai timung, Katolik nawku hpung kaw laning mi hta poi kaba mali nga ai. Dai shaloi sha gaw, alu sha mi sa shang lawm lu hkra shakut ga ngu tsun mayu ai. Tinang a wenyi hkrun lam hpe mung hpaw ya ra ai. Mungkan a hkrun lam chyu sha galaw nna gade nga pyaw tim, wenyi hkrun lam pat taw nga yang gaw, alaga sha re ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lum Pan gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Masa lam amyu myu a majaw hkyuk htawng hta sharen da hkrum nga ai nu wa hpunau ni, ru yak kyindut hkrum, kawsi hpang ra hkrum nga ai ni, zingri zingrat hkrum nna myit kaji karen hkrum nga ai ni, lawan lawt wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, ya anhte Sang Kalumban nawku jawng hta Karai magam gun nga ai chyeju madu sara ni yawng ngwipyaw hkam ja let, man ang ai sasana magam bungli hte dinghku ganbau bungli ni yawng hpe myit galu ai hte, magam bungli ni yawng lahpawt ai myit n rawng ai sha, Karai Kasang tsun ai ga hpe n na jin ai sha, Karai hpang hkan nang ai sagu rem kaja ni tai wa hkra shakut ga ngu, tsun shadum akyu hpyi dat ya lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang Maran Naw Seng shingwi shapyaw da ai, Hpaji Ninghtoi ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Shawng de, Kutkai jau aseng, Hupyek buga hta nga lai wa nna ya, Kutkai kaw bai htawt shanu nga let, kan bau magam bungli a majaw, Miwa mung, Wunju hta du nga ai, jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai a tsawra ai kamoi yan, ya yang, Hupyek buga hta shanu nga ai, jan Gumtung Hkawn Shawng, moi Shawng hte jan Gumtung Nem Pa, moi Dim yan hpe e Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai shingnip npu hta galoi e mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, grai marit myit dum ai hte akyu hpyi ya ai, tut na mung Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, myit dum shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng Lahtaw hkapra lahkawng kaw shangai nga lai wa nna ya, Mandalay Saint John jau ginwang hta shanu nga ai, jan Teresa Myitung Seng Pru gaw shawng de Manjim mare Ping-u Lawng lawk kaw nga ai, salang Lahkang Awng Mai hte jan Lahpya Htu Seng, jan Lahkang Seng Ja hte salang Nangsing Awng La, salang Lahkang San La hte jan Maran Bawk Nu, salang Lahkang La Ja hte jan Jangmaw Tawm Bu, shi Lahkang Roi Bu, Lahkang Tu Ring hte jan Ungsau Htang San ni du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu ga matu, myit dum hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng Lana shara ninghtawng Lana Zup Ja IDP kem kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, tinang a myu hte mungdan a matu shawng lam kaw shakut nna, ap nawng lai mat wa sai, myu tsaw share shagan ni a wenyi ni hpe mung Wa Karai Kasang ngwi pyaw ai ja mungdan hta ning ngai nga lu ga. Ndai zawn, tinang a prat asak hpe pyi ap nawng ai du hkra shakut shaja lai mat wa sai, myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe myit dum let, Karai Kasang awng dang ai chyeju ni mung jaw ya u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Saubung jau aseng Maria shara ninghtawng Mawswi mare kaw nga nna ya ten Mang Wenji lawk langai kaw du nga ai Teresa Dashi Hkawn Ra gaw, Yangon de nga nga ai Saba yan Niba hte kasha kanam ni rai nga ma ai, Gam Seng hkan nu wa ni, Latut hkan nu wa ni hte kahkri kasha Seng Tawng yan nu wa ni, kun dinghku langai hpra a ntsa hta Wa Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya nna, simsa shim lum ai hpe hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung Henan Jungju kaw shanu nga ai, Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, ya ten Manghai kaw shanu nga ai, kanau Ying Saw galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa wa ai magam bungli ni yawng, Wa Karai Kasang a gam chyeju hte galaw gun hpai awng dang lu mu ga. Kan bau bungli ja gumhpraw tam ai lam ni yawng hta mung akyu rawng ai hku tam mahkawng let, sadi sahka ai hte jai lang lu mu ga. Karai Kasang shanhte hpe galoi mung bau sin makawp maga ya nga u ga ngu, ngai kana shawng du nga ai shara kaw nna akyu hpyi ya nga let, hkap madat lu u ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hpang Shadum Ninghtoi ngu ai, yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau Jim Ban yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Hpaji, hpaji, awng dang lam rawt jat lam, myi hpaw na na bawng ring shangun ai. Hpaji, hpaji, hkum ding num galu kaba hkra, lam madun ai ninghtoi. Naw kaji ai ten kaw na, laika hpaji shun hkam la, shakut shaja, hti hkaja, je jang kung hpan hkra, mahkrum matup jahpring shasup, je mai ai hpaji yaw, sawk tam hkaja mungkan hpaji wa. Hpaji, hpaji, awng dang lam rawt jat lam, hpaw na na bawng ring shangun ai. Hpaji, hpaji, hkum ding num galu kaba hkra, lam madun ai ninghtoi. Hpaji jawng sa hpaji tam, dum nta hta mung hpaji tam, tinang kum tinang shakut la ra. Hpaji matang shachut, lagawn myit hkum hting ngut, myit masin hkum hkrang, sawn yu ai baw nu, sat sat ja ja shakut shaja ra. Hpaji, hpaji, awng dang lam rawt jat lam, myi hpaw na na bawng ring shangun ai. Hpaji, hpaji, hkum ding num galu kaba hkra, lam madun ai ninghtoi. Ji jawng sa hpaji tam, dum nta hta mung hpaji tam, tinang hkum tinang shakut la ra. Hpaji matang shachyut, lakwan myit hkum htingnut, myit masin hkum hkrang, sawn yu ai baw nu. Sat sat hta hta shakut shaja ra. Hpaji, hpaji, awng dang lam, rawt cat lam, kaw na na bawng ring shangun ai. Hpaji, hpaji, hkum ding nang galu kabau hkra, lam dun ai ning hte. Amyu mungdan shinggyim wupawng hpe galu bat shagun ai hpaji madun, matsan jam jau, angawk ai prat nga lawt lu hkra, hpaji hte ra, hkyit hkam ai hpaji hte ai, amyu ni tai hkra anhte shakut ra. Hpaji, hpaji, awng dang lam, rawt cat lam, hpaw na na bawng ring shangun ai. Hpaji, hpaji, hkum ding nang galu kabau hkra, lam dun ai ning hte. Hpaji, hpaji, hkum ding nang galu kabau hkra, lam dun ai ning hte. E, a ning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu Doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law, hka ya a ning Tawng gaw gara de ma? A ning Seng, nang hpa n na shi ai i? N le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu Myitung Awng Gam le, hpyen masa zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, Awng Gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ning Seng e ya, hpu Doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte, kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten n tam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya a ning Tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna sadi maja ra ai shara ni hpe mung an ning ni chye da ra ai lu? N le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagyit shara ni, kadai n lang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myihprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu Doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam sharawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shim lum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte RVA Jinghpaw Kachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga yang nga u ga law.